Zhaaboos miinwaa e-nagamod ma'iingan. E-shkiniiwid zhaaboos gii-mose ko mitagaaning. Geskana e-bkaded ma'iingan gii-zaagji-gwaashkni memtigooskaang. Zhaaboos gii-ni-miptoo wiin da-bimaadiziwin. Dash ma'iingan wiiba gii-debinaan. E-bkaded ma'iingan naanooskwaadaan da-doon. Gii-baakdoonene da-daamkan wii-mwaad zhaaboos. "Baabiichigen," gii-namwe zhaaboos jibwaa aw ma'iingan wii-mwaad. "Zhichmooshin bezhig gegoo jibwaa mwiyin," gii-bgosendam gwede. "Wegnesh e-aawang owe?" gwede ma'iingan. "Egaachiing aawan geget," gii-kida zhaaboos. "Nda-noondaan midwechigewin ngoding miinwaa niin da-bimaadiziwining," gii-kida zhaaboos. "Gdaa taga nagamtaw nagamowin jibwaa mwiyin?" gii-gwede. Ma'iingan gii-nendam jina. "Aanii dash gaa?" gii-baapi. "Niin da-mwaa apii giizhiitaa nagamyaan," ma'iingan gii-kida. Mii dash ma'iingan gii-maajii-migid nagamowin iw zhaaboosan. Da-mashkozii-nwewin gii-gizhiiwemagad miinwaa mashkoziimagad. Animoshag gii-dnizwag besho ookaangamig. Ma'iingan migid wiiba gii-biinaan aw gitigenini nimoshan bemiptoowaad. Iw nimoshag wewiib gii-maajiinaashkawaan ngoji ma'iingan. E-shkiniiwid zhaaboos gii-baapi apii gii-waabmaad aw ma'iingan ni-maajiiptood. "Mii owe menji-nishing nagamowin gaa-bi-noondmaa," gii-baabaapi. Aw ma'iingan gii-ni-kendaan e-chi-piitendaagwad akinoomaagewin iw giizhgak. Gaa gegoo ga-nichkaagosiin apii wii-debinaman gegoo wiiba debinigaadeg. Aanke-kinootaachigaade Anishinaabemang aw James Male Shawana. 2020.